Муьлха бух бу иза, и бехказло юй-яций хаттар дӀа ма доладаллехь, ахьа и дог бӀешерашка дӀа юха а гӀой, хаттар хоттий. ХӀара царна уггар ца дезарг ду. ХӀокху тӀе ца далийта, кху агӀор и кега ца дан, цара и дерзо гӀерташ дан ца деш хӀума, и дуьтур дац хьуна. Массо а агӀор когаш хьакха хьовсур бу хьуна уьш, кху тӀе ца далийта. ХӀунда аьлча кхеча вега валахь, кхеча воцучунна-м кху тӀе ваьлча, кху тӀе ша, дехьа ваьлча ша мича ваьлла ца хаьара. ХӀун ду хӀара кху кепара дерг, оццул царна новкъа дерг? Иза ислам динехь бух бу я бац, дог бӀешераш юха а гӀой, хаттар хотту ахь. Бац ала йиш яц жимма а Ӏилманах кхеттачо, я ала йиш а яц цо. Дика ду тӀаккха. Ислам динехь, ислам динехь бехказло ю я яц бохуш долу хаттар вай хоттийча, дог бӀешераш юха а дахана. Яц и бехказло, цхьанна де и ала йиш а яц. Ю алар бен кхин цунна дала жоп а хир дац. Дика ду. Бехказло ю аьлла жоп делли цо. ТӀаккха хьуна и жоп деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кегош ду-кх. Тавхьидангахь яц, фикъхангахь ю бохуш долу ловзар, и эшар юкъа локхуш ерг. Дика ду, хаза къамел ду, чӀогӀа даган томе ду, делахь и тавхьидангахь яц, фикъхангахь ю олучу хенахь цкъа хьалхара хаттар ду сан, и тавхьид ислам дин юкъара дуй? Ю. Фикъх цу ислам дин юкъара дуй? Ду. Делахь тӀаккха и бехказло мичахь ю бохура вай? Кхин цкъа юхалистахь кассета сиха. Мичахь ю бохура вай? Бехказло ислам динехь юй аьлча, жоп хӀун дара вай? Ю аьлла дара-кх. ТӀаккха цу ислам дин юкъара хилча и тавхьид а, и фикъх а, тӀаккха цу шиннахь бехказло йолуш хила ца деза? Деза. Дезарг и ду, амма яц боху тавхьидангахь. Дика ду. Ахьа яц боху. Хьо бакъ хуьлуьйту вай. Делахь хьо бакъ хилийта, суна бух беза цунна тӀетовжа. Тавхьидангахь яц аьлла цу ислам дин юкъара хӀара тавхьид ахь схьаозадар, со ца кхета. И ислам дин дац боху ахь и тавхьид, цу ислам дин уггаре тӀум йолуш долу и тавхьид. И ислам дин дац боху ахь, я цу ахь бохуш долчун бала бух хила беза хьан? Схьабала бехьа тӀаккха цуьнан бух. Цхьа аят, цхьа хьадис дала дехьа ахь, хӀара бехказло Ӏибадатангахь ю, тавхьидангахь яц аьлла. Цхьа бух. Я вуьшта аьлча, и декъа мичара декъе, тавхьидангахь ю, бехказло тавхьидангахь яц, фикъхангахь ю аьлла, мича тӀетевжина декъе ахь иза? Мичара дели хьуна цуьнан далил? Цхьаллиг цхьа меттиг бац. Цхьаллиг цхьа меттиг бац. Ойла е аша тӀаккха кху гӀуллакха. Ойла е аша, адамийн хьекъалца цхьа нах муха ловзу. Адам дош хета хетий техьа цу нахана? Ванах, шайга ладугӀуш верг, иш адамаш хетий техьа царна? Шаьш дӀадийцинарг къобалдеш, шаьш дийцинарг тӀелаца дезаш, иштта цхьа хьайбанаш хета техьа царна адамаш? Бохуш долу хаттарш ца кхоллало цигахь тӀаккха. ХӀара дерриге хилар совнах, хӀара дерриге хилар совнах, кхин эхь ца хеташ цхьа грамм, мохь ца бетта, бехказло яц тавхьидангахь, цхьана а Ӏелам стага и ю а ца аьлла бохуш. Субханаллах. Цхьана а Ӏелам стага и ю а ца аьлла. И схьабало Ӏелам нах, кху умматехь дукхах болу Ӏелам нах и ю аьлларш бу. ТӀаккха кхин эхь ца хеташ, шена уьш ган а гинчехьа, къамел хиллашехьа, цхьана а Ӏелам стага аьлла дац иза боху. ТӀаккха хӀун дуьйцур ду? Муьлхачу некъ вала веза хьо, хӀун некъ лаца беза ахь цу тайпа долу адамаш царна? Цхьа агӀо ца буьту-кх хьуна. Цундела и дерриге а бидӀат ду-кх. Мичара схьадаьлла? МуӀтазилийчуьнгара схьадаьлла долу бидӀат. МуӀтазилий тоба, но, тохур йийцира вай цу тобанах дерг. И муӀтазилий Ӏакъидат. Цу Ӏакъидатера болх бу-кх хӀара гонахьа вайна гуш берг. Оцу кепара и кегадар, оцу кепара и гӀуллакх декъар. И цу тавхьидангахь, фикъхӀангахь, и шиъ я доллушехь цхьана ислам дин бух дохуш ши хӀума. Уьш дӀаса декъна, хӀокхахь ю, вукхахь яц. Ма-дарра аьлча, суна луург ялсамани, суна ца луург жоьжахати. ДӀасахьажош вукхахь. Хьайна дезачу агӀор. А ислам дин цу кепара боьха хила йиш яц. Ислам дин иза цӀена дин ду. Ислам дин иза ямарта дин дац, иза нах Ӏехош дин дац, иза цӀена дин ду. ТӀаккха цу ислам динехьа цу тайпа деш хила йиш яц. Ислам динехьа цу Аллаха дийцинарг я пайхамара хьехнарг ма-дарра хила дезаш ду. Кхин сов кега ца деш. ХӀун башхалла ю? Доггахь цхьана наха, хӀун эр вай, мовлад доьшуш, я зуькар, я кхидерг аьлла, юкъадохуш долу бидӀаташний, хӀокхахь кхечу наха бехказло яц бохуш, юкъадохуш долу бидӀаташний юкъахь башхалла хӀун ю? Башхалла йоккха ю. ХӀун ю хаьий хьуна? Доггахь вукхара юкъадохуш долу бидӀаташ, уьш Ӏибадатангахь бидӀаташ дара, ткъа хӀокхахь юкъадохуш долу бидӀаташ, уьш тавхьидангахь, Ӏакъидатангахь бидӀаташ ду. ХӀорш чӀогӀох кхераме ду вукхарел а. ЧӀогӀох кхераме ду хӀорш. Цундела кху хьокъехь дерг дика кхета везаш ду, дика довза дезаш коьртаг а ду. Ахь хӀокху бух тӀехь, хӀай, иштта дац бохуш, ахь кху бух тӀехь лаьттача я серла баьхча, и хьуна хьалха церан гӀаддовр долуш болу бух а бу хӀара бух. Царна уггаре ца безаш болу бух а бу хӀара бийца. Я цхьаболчарна и ахь бийца, и бух ахь кегабахь, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна? Ӏилман агӀо бевлла боцуш болу. А цу Ӏилман агӀо бевлла, иштта цхьа цу агӀор хӀума кега а динчарна, царна хӀара ахь дийца ца лаьа. ХӀара хьоьга ца дийцийта, цо дукха хӀума кегор ду. ХӀунда аьлча цхьана кепара шена кӀелхьарволийла яций го хаа а хаьа. Далахь къобалдан ца лаьа-кх. Цо доху дерриге. Иштта тӀаккха кхидӀа боху жайни тӀехь: «Фа иннаху юкъалу», эр ду-кх вай тӀаккха, «лиман фарракъа байна ан-навъайни». ХӀорш основой, неосновой аьлла, и хаттарш ислам динера дӀасадекънарг вуй, цуьнга эр ду-кх вай: «Ма хьадду масаилил усули», аца основой, и бухера лоруш долу хаттарш дуй, церан барам хӀун бу бийцахь, «аллати якфурул мухтиу фиха», цу хьокъехь стаг гӀалат ваьлча, и керстаналли чу вуш болу церан барам хӀун бу бийцахь, эр ду вай цаьрга. Иштта хаттар дийр ду вай цаьрга. «Ва мал фасилу байнахума», аьлла ду жайни тӀехь. Ткъа кхуьнан бухе хьаьвсича, «байнаха» аьлла дара. Кхин маьӀнах, кхин генара галдолуш хийцалуш ма дац. «Ва мал фасилу байнаха ва байна масаилил фуруъи». Ткъа хӀун башхалла ю дийцахь, аца бухе хаттаршни, бухера долчу хаттаршни, иштта доцучарни, царна юкъахь хӀун башхалла ю а дийцахь, аьлла хоттур ду вай цаьрга. Хьовса вай хӀинца, лоцу вай и нах. Хьовсалаш мел дика лоцу уьш Ибн Таймият. Фа ин къала, нагахь цо хьоьга алахь, масаилул усули, и дин бухера долу хаттарш, бахаш лоруш долу хаттарш, основе лоруш долу хаттарш, уьш ша, хӀия масаилул иътикъади, Ӏакъидатах доьзна хаттарш ду уьш. Цара олий, ва масаилул фуруӀи, и бухера доцуш долу хаттарша, хӀия масаилул Ӏамали, и Ӏамал еш долу хаттарш ду, Ӏибадат ду-кх, фикъхӀ ду-кх дуьйцург. Уьш ду олий, къийла лахӀу, тӀаккха вай цаьрга эр ду, собар де, цкъа сиха ма лол аьлла. Масал далур ду вай царна. فتنازع الناس في محمد صلى الله عليه وسلم هل رأى ربه أم لا. Хьуна ца хаьа, Ӏеламнехан тӀаккха къовсам боьжний, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Дела гира я ца гира аьлла, и стигала ваьккхинчу хенахь. ХӀинца вуьшта аьлча, цара бохучунна тӀедоьгӀча, цу Ӏакъидатангахь къовсам хила йиш а яц, царна юкъа къовсам бала йиш а яц. Иза ахь дӀа ша ма-хиллара, цхьа Ӏакъидат ю иза, цу хьокъехь цхьа а къовсам бан а бац, цхьа а дерриге а нийса Ӏакъидат ю иза. Къовсам цу хьокъехь боьжна а бац, боху цара. Цу буха тӀедоьгӀна. Цу буха тӀедоьгӀна, цундела цу Ӏакъидатангахь гӀалат вала йиш яц, боху цара. ТӀаккха Ибн Таймият масал ду далош дукха чӀогӀа. Ва нах, Ӏеламнех къовсам ца хилла, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша стигала ваьккхинчу хенахь шен Дела гира я ца гира аьлла къовсам ца хилла. Дукха чӀогӀа хилла-кх. Асхьабашна тӀера дуьйна цхьамма. Асхьабашна тӀера дуьйна. Цу асхьабашах цхьаболчара Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Дела гира олуш, вукхара ца гира олуш. Ткъа хӀара хаттар тӀаккха, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Дела стигала ваьккхинчу хенахь гира я ца гира бохуш долу хӀара хаттар, хӀара, ва нах, фикъхӀан хаттар ду, я сират хаттар ду, я тафсир хаттар ду, я хӀара Ӏакъидат хаттар ду. Юьззина Ӏакъидат хаттар ду-кх. Бага юьззина дӀаалахь, Ӏакъидат хаттар ду-кх. ТӀаккха муха Ӏакъидат хаттарангахь къовсам хиллера асхьабашна юкъахь цхьана? Хьуна гуш ду-кх хиллий. ХӀокхара хӀун боху таханара вайна бевллачара? ХӀокхара Ӏакъидатангахь къовсам хила йиш яц боху. Муха йиш яц, хӀокхахь хила ма-хилла? Хьуна йиш ялахь, яцахь, кхузахь хила лаьтташ ма бу и къовсам, тӀаккха хӀун до ахь? ХӀун до ахь цу хьан йиш хиларна я ца хиларна? Хьан цхьа а бан амал дац цу? Дацахь, тӀаккха кхета веза-кх хьо, цу Ӏакъидатангахь къовсам хила йиш юй. И хила а хиллий, и кхидӀа хир а буйла, и дерриге а. И Ӏакъидатангахь и къовсам бан а бац, догӀу дӀа а хӀоттийна, догӀу дӀа а тоьхна, хьан веача хьан ваьлла ша аьлла хетачарна, царна кху тайпа долуш долу хаттар хӀоттор ду-кх вай. АллахӀ пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гар я ца гар, къовсам хилла я ца хилла, дукха чӀогӀа хилла-кх. Ткъа Ӏакъидат хаттар ду иза я дац, дукха чӀогӀа ду-кх. Кхин масал дала ду-кх вай. وفي أن عثمان, Ӏусман хиларехь, Ӏусман хьокъехь ма хилла и къовсам. ХӀун аьлла? أفضل من علي أم علي أفضل؟ Ӏелалла веза ву Ӏусман, я Ӏела ву Ӏусманалла веза аьлла. Къовсам ма хилла. ХӀораммо шен далил агӀо ялош, хӀораммо шен хьежам буьйцуш, къовсам ма боьжна. ТӀаккха юха а хаттар. Ӏакъидат хаттар ду иза, дац? Дукха чӀогӀа ду-кх. وفي كثير من معاني القرآن, Къуръанан дуккха маьӀнашкахьа ма хилла иштта. وتصحيح بعض الأحاديث, цхьадолу хьадисаш бух болуш ларарехьа а ма хилла иштта и къовсамаш. هي من مسائل الاعتقادية العلمية. Иза цу Ӏилман долу, Ӏакъидатера долу хаттаршкахь долу. ولا كفر فيها بالاتفاق. Ас дерригенна хьокъехьа керстанал дан ма дац, массо а Ӏеламнех барт а хилла. Дан ма дац иза, боху цо. Иза хӀара дагардина долу белхаш дуй, хӀокху белхашкахьа и куфралла ду царна тӀедужуш аьлла. Дан ма ца дина царна и такфирш. Амма цхьаболчара Ӏела веза ву бахара Ӏусманалла. Цхьаболчара Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллах гина бахара ша стигала ваьккхинчу хенахь. Кхечара цхьацца къовсамаш хилира Къуръанан маьӀна хьокъехь. Вукхеран и цу хьокъехь долу хьадисаш, и бух болуш ларар ца ларар хьокъехь къовсамаш. Иштта деха дӀадоьду-кх. ХӀокху тайпа долу хӀара белхаш, боху цо, ولا كفر فيها بالاتفاق, Ӏеламнех барт хилла шегахь керстаналла долуш долу хӀуманаш ма дац уьш. ХӀинца кху хьуза хьахийна долу хаттарш вай схьалаьцча, боснехь вай дерзийча. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваьккхича Аллах гина аьлларш бу-кх? Дика ду. И шайн агӀонна тӀе а тевжина, боху-кх цара и мегаш ду. Мила-кх цара иза? ТӀаккха аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Дела гар цхьаболчара гина бохара-кх иза. Пайхамарна Аллах гина стигала ваьккхинчу хенахь. Ӏакъидат хаттар дуй билгалдели вайна. Ӏакъидатангахьа къовсам хила йиш яц, бан бац а бахара цара, масала, делахь хӀокхахь буй гуш ду-кх вайна. Цхьаболчара асхьабаш цхьаьна гина пайхамарна Аллах бохара, кхечара хӀан ца гина бохара. А нийса дерг хӀун ду, гина ца хилар ду. Дика ду. ХӀинца гина бохуш берш кафирш буй? Бац дера-кх. Амма бац уьш кафирш, тавхьидангахь гӀалат ца бевлла уьш? Тавхьидангахь гӀалат ца бевлла уьш, аша тавхьидангахь гӀалат довла йиш яц ца боху? Кхетий, хьал иштта ду. Тавхьидангахь гӀалат хила йиш яц боху цара. Церан бохуш долчун я церан новкъанна бух а и бу. ХӀинца тахана жима кегийна дуьйцу цара, цундела вай хӀокху дуьйцучух, хӀинца вай билгал ца даккхахь, цхьаверг нийса кхетар вац. Тахана дуьйцучу хенахьа цара ширкангахь боху. Иштта дерг дан а дац. Иштта дерг а, иштта къовсам а бац, хӀинца кел хӀокхара юкъа ца баккхахь. Къовсам миштехь бу, тавхьидангахь стаг гӀалат вала йиш ю я яц? Фикъхангахь-м йиш яра, и бу къовсам. Вай хӀинца бийцина болу хӀокху гӀуллакх бух барий, хӀокху гӀуллакх бух хӀун бара цуьнан? Ислам динехь бехказло ю я яц? Ю, массеран цхьа барт бу. Дика ду. И бехказло шена хир ярий техьа? И бехказло шена хир ярий техьа аьлла? Цу тавхьидангахь. И бехказло ширкангахь яц и бехказло аьлла. ХӀинца вайна дукха хезаш дерг дуй, иза цу кепара дан дац и хаттар. И хаттаран бух муха бу, тавхьидангахь бехказло яц, фикъхангахь ю аьлла. Иштта бу цу гӀуллакхан бух. ХӀара тахана вайна дуьйцуш берш буй, цара-м и шайна девзаш тӀера дӀа дийца кегадо уьш. Амма цара цу кепара кегош болу и бух а, цара бохуш долчун тӀедоьгӀча, цара бохуш дерг, и царна беш болу и бух, и шин кепара декъ болу, тавхьидангахь яц бехказло, фикъхангахь ю аьлла, и схьадаьккхинарш буй и долийнарш, цигара дуьйна схьа и дан дац и иштта дерг. Ширкангахь, декъа ширкангахь аьлла, дан дац иштта дерг. Дерг хӀун ду, и бехказло ю я яц къовсучу хенахьа, цигахь къуьйсуш дерг хӀун ду, и бехказло ислам динехь йолуш яра иза, цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, хӀан-хӀа, и бехказло ислам динехь хӀинццалц йолуш схьадогӀуш долу и бехказло, фикъхангахь ю, тавхьидангахь яц аьлла, иштта декъа долийра. А меттигехь вай хаттар дира: «Эй, собар, собар, хӀара хаза къамел-м дара, томехь къамел-м дара хӀара. Амма кху кепара хӀара декъаран бух буй?» Цхьаллиг цхьа бух бац. Иштта цу тӀера схьадогӀуш дара. И цу тӀера схьадогӀуш долу и гӀуллакх, хӀинца маьӀна хӀун ду цуьнан? Тавхьидангахь муьлххачу хаттарехь хьо гӀалат волий, хьо кафир ву. Дика тидам белаш цуьнан. Тавхьидангахь муьлххачу хаттарехь хьо гӀалат валахьа, хьуна бехказло яц. Иштта ду и хила дезаш долу хаттар. Амма тахана мича тӀедаьлла иза, мича тӀехь кегош ду аьлча, ширкангахь бехказло яц, иштта дерг да дац. Ширкангахь бехказло яц аьлла да дац. Дерг хӀун ду, тавхьидангахь бехказло яц аьлла. ТӀаккха тавхьидангахь бехказло яц аша бахахь ванах, ванах ладогӀийша цкъа, пайхамар асхьабашна юкъахь ма бу, цу пайхамарна стигала ваьккхинчу хенахь Аллахь гина аьлларш. ТӀаккха и нийса дуй? Нийса дац. ГӀалат бевллий уьш? ТӀаккха бевлла. Кхиболчу асхьабаша ца гина ма боху. ГӀалат бевллий? Гина бохуш бевлла. ТӀаккха кафирш буй уьш? Муха бу кафирш? Бац декъа. Дика ду. ШолгӀа хаттар. Я шолгӀа хаттарна тӀе дӀадовллий, муха ца хуьлу уьш кафирш тӀаккха? Бехказло яц ца боху хӀара тавхьидангахь? ХӀара тавхьид хаттар дац? Ду. Бехказло яц ца боху хӀара тавхьидангахь? ХӀара тавхьид хаттар дац тӀаккха? Ду. ТӀаккха гӀалат бевлла уьш хилча, тавхьид хаттар хилча, тавхьид хаттарехь бехказло ца хилча, уьш кафирш ца хуьлу тӀаккха? Кхетий хӀинца, хӀинца когаш хьакха, хьайна ма луъу. ШолгӀа масал кхо далийна долу. Ӏусман Ӏелалла веза ву, я Ӏела ву Ӏусманал веза аьлла. Къовсам асхьабашна юкъера дуьйна цхьа. Аьлча ас Ӏелам нахана юкъахь. Къовсам боьжна-кх. ТӀаккха фикъхӀ хаттар ду хӀара? Дац. ХӀун хаттар ду? Ӏакъидат хаттар ду. Ӏакъидат хаттар далахь, хьовса вай бакъдерг. Ӏусман ву везох я Ӏела ву? Ӏусман ву-кх везох. ТӀаккха Ӏела веза ву аьлларш бац? Бу. Я Ӏела веза ву аьлларш гӀалат бевллий? Бевлла. ТӀаккха кафирш бу уьш? Бац. Ва муха бац? Тавхьидангахь бехказло яц ца боху хӀара? ХӀокху тавхьидангахь хӀара тавхьид хаттар дац, кху тавхьидангахь уьш гӀалат ца бевлла? Ду, и тавхьид хаттар ду, цу тавхьид хаттарехь уьш гӀалат бевлла. ТӀаккха кафирш бац уьш? Когаш хьакха кхин цкъа. Иштта. Иштта кхидӀа а и масалш. И ала гӀерта Ибн Таймият кхузахь. Цара тавхьидангахь бехказло яц аьлла, ширкангахь бехказло яц аьлла декъна дац шуна иза. Тавхьидангахь бехказло яц, фикъхӀангахь бехказло ю аьлла, цу кепара декъна ду цара иза дӀа. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Тавхьидангахь бехказло яц боху, цу тавхьид юкъара ширк далахь, кхин хӀун а далахь, муьлхха а цу тавхьид юкъара цхьана хаттарехь церан гӀалатло муьлххачунна а нислахь, кафир хуьлуш ву-кх иза. ХӀунда аьлча тавхьидангахь бехказло яц боху цара. А тахана хӀара вайга дуьйцуш, хӀара вайна тӀекхаьчча, хӀокхара кегош дерг а ширкангахь бехказло яц. Цундела тохур дагадогӀий шуна? Кху чохь вай къамел дечу хенахьа Ибн Хьазман, Ибн Хьазми я Хьендар те? Цхьан къамел. Ас далийча, Ибн Хьазми дар бохуш ву-кх со. И къамел цо муьлхачу хьокъехь деш ду бохуш, хиттош долу хаттарш. Амма муьлхачу хьокъехь? Башхалла хӀу ю? Башхалла хӀу ю, муьлхачу хьокъехь цо и дичи? Ала гӀертарг хӀу ду иза, шен дезачу агӀор нислой хьожуш? И ширкангахь, керстаналлехь, ширкангахь и дацахьа, и къамел, цу хьокъехь деш дацахьа, и кхуьйкъа ца догӀу. Иштта цу тӀегӀан тӀехь дара иза, и къамел, цхьана хенахь. Инсар хӀинца вай къамел хуьлучу хенахь, дегга доцуча цул хьалха. А хӀинца долуш тӀаьхьарий, хӀинца кхоалгӀа кепара муха хийцаделла и къамел? Ӏибадатангахь ширк. Ширк, масала, Ӏибадатангахь хилла йиш ю, ширк, масала, кхечу хӀумангахь бес-бесара агӀонаш ю-кх ширк хиларе. ХӀокхахьа цара бехказло яц бах, мичахь яц и бехказло? Ӏибадатангахь ширк далий, тӀаккха бехказло яц. Доцу хьан кхечу хӀумангахь ширк далий, хьан цигахь бехказло ю. И муха хуьлу? И муха хуьлу? Мичара даьлла хӀара? ХӀара кел-кел бидӀаташ, хӀара кел-кел декъарш мичара, мича бух тӀера? Мичара ду шу далил, бух, балу, аят, хьадис? Цхьаллига цхьа бух бац-кх. Вай лайш, балу бух боцучу къамелан тӀехь шайн гӀала а йоьттина, цу чуьра цхьа дӀа цара нахана еш йолу кхераш. Инзаре хӀума дац иза? Мичахь ду Делах кхерар тӀаккха? Муха хӀитта бохку Далла дуьхьал? ХӀун жоп дала бохку? Иза коьрта хаттар дац цхьаболчарна. ХӀара чӀогӀа кхета коьртаниг ду шуна. ЧӀогӀа кхета коьртаниг. ХӀунда аьлча кху тӀаьхьарчу хенахь цара къаьсттина, къаьсттина кегош дерг ду. И бехказло яц боху шаьш хьахийча, и бехказло яц, Ӏибадатангахь ширк даьлларг вуй, цуьнан и бехказло яц аьлла. А хӀинццалц цара шаьш а дац и цу кепара кегош. Ширк куфралла хилчахьана тоьуш ду. Ширк куфралла, муьлхха ширк, муьлхха куфралла далахь, цуьнгахь бехказло яц бохуш. Иштта схьабохуш бу уьш хӀинццалц, цу тӀехь бу уьш. А хӀинца цхьа цӀеххьана маца бевлли ца хаьа, келлачу тӀегӀан тӀе лилхина, келлачу тӀегӀан тӀехь хӀинца хӀун боху цара, и хьастагӀа вайн, кху чу вайн къамел динчо иштта билгалдора-кх иза. ХӀинца цара бохург хӀун ду? И муьлхха ширк куфралла даьлча, бехказло юй яций и хаттар дац шаьш дуьйцург. Къаьсттина Ӏибадатангахь ширк делина, хӀинца бехказло яц боху шаьш. Иштта дерг дан а дац. Кхетий? Иза аша шайн кел юкъадаьккхина шу бидӀат ду. Шуна тӀера дӀадоладелла бидӀат ду. А Ӏилмангахь иштта дерг дан а дац. Ӏилмангахь дерг хӀун ду? Уггар гена вай кхевдича, Ӏилмангахь дерг тавхьидангахь бехказло яц боху цара. Башха лаьцна цу тавхьидангахь дуьйцуш дерг ширк далахь, и куфралла далахь, и тӀагӀуталла далахь, иза хӀуъа далахь, иза асхьабаш буьйцуш далахь, иза пайхамарна АллахӀ гар дуьйцуш далахь, ширк куфралла ма дацара кху юкъахь. Пайхамарна АллахӀ гина ца гина аьлча, и гина аьлча, ца гина аьлча, ширк куфралла ма дацара цигахь. Амма тавхьид яра аьлча, тавхьид яра-кх. Цхьаьш церан гӀалат бевллера аьлча, дукха чӀогӀа бевллера-кх. ТӀаккха бехказло юй царна? Ю дера-кх. ХӀинца вукхара а бах ю дера-кх, хьалха яц алара цара. ХӀинца ю дера-кх бах цара кху хӀуманашкахь. Амма Ӏибадатангахь, Дела воцчуьнга дехна, сужуд дина, ламаз дина Дела воцчунна, масала. Иштта цхьаьнгара гӀалатло елина, хӀинца цуьнан бехказло яц бах, хӀинца и вала веза бах. Кхетий, хьал муха хийцаделла? А хийца мича тӀера делла хаьий хьуна? Шайн харцо дӀа ца яха йоьлча, иштта кел-келчу тӀегӀан тӀе болуш а кегош. Муьлххачу агӀор кегийна, и шайн агӀо толо гӀерташ. Дуьйцур ду-кх. И дийцар бен кхин сов даккха хӀумам хир дац. Цундела хӀара бух Ӏибадатангахь ширк даьллачун бехказло ю алий, Ӏелимнехан дешнаш дала де бохучуьнга, хьан кусехь дешнаш ца хуьлу алахь. Иштта хьуна деза дезаш кепара хуьлуш дац уьш. Амма ас дешнаш дала до хьуна, цу тавхьидангахь бехказло хилар цу Ӏелимнаха, я цу Ӏелимстага гойтуш, ялош и бехказлонаш, аьлча а цунна тоьшаллаш далош. Им гайтало вайга. Цундела хаттар ша дийцаре даьккхича, дӀадахийта дезаш дац къамел, ширкангахь, Ӏибадатангахь ширк даьллачун бакъ ас бохуш долу къамел дӀадахийта дезаш дац. Ширкангахь бахий, куфраллангахь бахий, я кхечу хӀумангахь бахий бохуш болу къаьстамаш бан бац. Къастам мича тӀехь бу хилларг а, тавхьидангахь бехказло ю я яц аьлла. Тавхьидангахь, ширкангахь ца боху, тавхьидангахь. Ӏибадат деш ширкангахь ца боху, тавхьидангахь боху. Кхетий, цо чулоцуш дерг дерриге а ду цо чулоцуш. ХӀара чулаьцна долу дерриге а хӀуманна юкъара. Цу тавхьид аьлча, цо чулаьцна долу дерриге а хӀуманна юкъара хӀинца доза тохур, Ӏибадатангахь ю бехказло, тавхьидангахь яц аьлла ма-деккъара. И доькъучу хенахь шаьш ца балийна болу бух бала беш боххушехь, хӀинца изза хӀума юха шолгӀа деш ду цара. Изза хӀума ду цара хӀинца шолгӀа деш дерг. Цу тавхьидангахь бехказло яц баьхча тӀера, хӀа, ширкангахь, куфраллехь яц и бехказло бохуш тӀебевллера, хӀинца цу тӀера хӀицц-хӀицц келлачу тӀегӀан тӀебевлла, хӀа-хӀа, Ӏибадатангахь ширк даьлча. Не муьлхха ширк даьлча, а къаьсттина Ӏибадатангахь ширк долий, тӀаккха бехказло яц, а кхечу хӀумангахь ширк долий, тӀаккха бехказло ю. Аццул декъаза муха ловзадо и дин? Аццул пайда боцчу муха доккху иза? Аццул Ӏовдал мукъане хӀунда хета шайга ладоьгӀурш? Тамашийна гӀуллакх дац и тӀаккха? ТӀаккха боху цо кхидӀа: «Ва ла куфра фиха бил иттифакъ». Ас вай дагардина долчу белхашкахь, пайхамарна Дела гар ца гар, Ӏусман Ӏела, цу шиннах веза муьлхарг ву, иштта кхидӀа, ас хаттаршкахь. Цхьанна къовсам ма бац, массеран барт хилла, керстаналле хаттарш ма дац уьш. Амма къовсам хилли, дера хилла-кх. Аша Ӏакъидатангахь къовсам ца хуьлу ца бахара, цхьаъ. ШолгӀа. Къовсам хиллехь, барт хиллехь, и барт лара а беш кхидӀа. Цу барт марзо оьцуш, цу бартах кхета а хьош, и лара а беш, дӀабахьа безаш бу иза. Ткъа и барт керстаналла цу хьокъехь дан а дац. Керстаналла дац, и Аллах пайхамарна гина я ца гина, я Ӏусман, Ӏела, веза цу шиннах муьлхарг ву, бохуш долчу хаттаршкахь. Амма тавхьидера дуй уьш? Ду. ГӀалат ваьллий церах цхьа агӀо? Ваьлла. Ши агӀо йийцинехь, шиннах цхьаъ гӀалат ма яй? ТӀаккха и гӀалат бевлларш кафирш буй? Бац. А муха бац, бехказло яц ца бахара тавхьидангахь? ХӀинца вай дийца даьккхича эр ду цара, Ӏибадатангахь ма ду иза аьлла. Амма Ӏибадатангахь ма дац иза. Тавхьидангахь ма бу и къовсам до, юьххьера дуьйна схьабохуш болу къовсам. Ӏибадатангахьий, аьлча, ширкангахьий, керстаналлехьий бохуш дерг, цул тӀаьхьа Ӏибадатангахь ширк даьлчий бохуш дерг, и аша даьккхина ду, и шу мода ю. А вуьшта дан ма дац иза. ТӀаккха боху цо: «Ва вуджубу ссалати ва ззакати ва ссиями вал хьаджи». Ламаз, закат, марха, хьажжа ваджиб хиларехь, «ва тахьримил фавахьиши вал хамри», боьха дерг, къаркъа хьарам хиларехь. «Хия масаилун Ӏамалиятун». «Хия масаилу Ӏамалиятун». Уьш Ӏамал еш долу белхаш ма ду уьш. «Вал мункару лаха», царна инкарло еш верг, «якфуру бил иттифакъи», массери барт хилла, керстаналла деш а ма хуьлу. ХӀинца ша даимана деш ма-хиллара Ибн Таймията лаг пха лаьцна хӀинца. ХӀинца лаг пха бу цо лоцуш берг цу нехан. ХӀун боху кхо? Тавхьидангахь цара бехказло яц, фикъхьангахь бехказло ю бохар. ТӀаккха хьовсалаш боху, нагахь и иштта далахь, боху Ибн Таймият. Тавхьидера ду-кх, тавхьид юкъара ду-кх, пайхамарна Аллах гар я ца гар, бохуш дерг. Цхьаболчара гина, вукхара ца гина, аьллий цу хьокъехь асхьабаш цхьаьна аьлла. Дика ду. Пайхамарна, Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах гина аьлларш, гина бохуш дерг, и гӀалат дуй? Ду. ТӀаккха тавхьидангахь бехказло яц ца бохар вай? Бохар. ТӀаккха бехказло яцахь, кафир хуьлуш вац иза? Ву. ХӀинца хаттар. Мухьаммад пайхамарна Аллах стигала ваьккхинчу хенахь гина бохуш верг кафир вуй? Массери барт хилла ду хьуна, и кафир вац аьлла. Массо а Ӏеламнех барт хилларг ду хьуна, кафир вац иштта верг аьлла. Муха, тавхьидангахь бехказло яц ца бахар, цу тавхьидангахь гӀалат ваьлла волу верг, хӀинца кафир, и керстанал ца хилар, и кафир, и цуьнан хьукам дар дуьйцур дац ша, и гӀуллакх керстанал ца хилар тӀехь, Ӏеламнех къовсам боцуш, массо а Ӏеламнех цхьа барт хилла, и керстанал дац ма бах. ТӀаккха хьовсалаш, шолгӀа агӀо. Фикъхьангахь бехказло ю бохарий? Бохар. И бехказло йолуш долу фикъхь юкъара дуй, ламаз, марха, закат, хьажжа? Ду. Ламаз, марха, закат, церах муьлхха цхьаъ масала. Уьш дан дац бусулба динехь аьлла инкарло йинарг. И мила ву хӀинца? Сиха жоп. ХӀокху чохь муьлххачо а лур ду цуьнан жоп. Кафир ву-кх иза. Куфралла дуй иза? Ду-кх, цӀена ду-кх. ТӀаккха и муха хуьлу? Фикъхьангахь, хӀорш фикъхьан хаттарш дац? Ду. А фикъхьангахь хьан вай бехказло хӀинцехь ю ца бохар? Бохар. ТӀаккха кху меттигахь кафир муха хуьлу иза бехказло хилча? Кафир ву-кх иза. Ламазан инкарло еш вуй иза? Фикъхьан хаттар дуй ламаз? Ду. Мила ву иза? Кафир ву-кх инкарло еш и валахь. Кхетий шу Ибн Таймият лаг пха муха леци хӀокхахьа, и аша дуьйцуш долу Ӏакъидатангахь бехказло яц, фикъхьангахь бехказло ю бохуш долу хӀума, хӀара чена меха къамел ду аша деш дерг, чан ю хӀара аша юьйцуш ерг. ХӀара цхьа а мах болуш къамел дац аша деш дерг. ХӀаваэхь цхьанна тӀема а даьлла дӀагӀур долуш къамел ду аша деш дерг аьлла, и дӀасакхуссуш ву Ибн Таймият. Ойла ехьа цуьнан мел чӀогӀа цо кагдина охьадилли и гӀуллакх. Цхьанне а агӀор царна дан цуьнан къамел дуьтур доцуш. Аша тавхьидангахь яц и бехказло, фикъхьангахь ю бохуш дерг, хӀокхо хьуна билгалдаьккхи-кх я доказать ди-кх хьуна Ибн Таймията, тавхьидангахь стаг гӀалат ваьлча, цо динарг керстанал ца хуьлуш, фикъхьангахь стаг гӀалат ваьлча, цо динарг керстанал хуьлуш, доказать ди-кх цо хьуна. ТӀаккха хӀинца ахь мел дуьйцург дерриге чан хилла дӀа ца делахь, доха а доьху. Дукха чӀогӀа дели-кх. Кхетий, хӀокху кепара цхьаьллиг цхьа шен бух боцуш долу хӀума ду, цундела цара кегош дерг. Амма хӀокху буххана тӀе а доьгӀна, цара нахана такфирш до, хьукманш до, жоьжахати, ялсамани дӀасахьовсабо, вукхарна мурджиъхой, ихванаш бохуш цӀерш тохку, вежаралла дохадо, мостагӀаллаша, гамонаша, и дерриге дӀа. Мича тӀедоьгӀна, я АллахӀ, доккха хӀума дац иза, мича тӀедоьгӀна лелош ду, хӀара ерриге боьхалла мича тӀедоьгӀна? БидӀатана тӀедоьгӀна. Цхьаьллиг цхьа шен бийца бух боцуш долчу хӀуманна тӀедоьгӀна. Бу бахахь, схьабала бен ахь суна Къуръан чуьра, хьадисера цхьа бух цу гӀуллакхана. Цхьа бух. Аса Ибн Таймият тӀетосур ву хьуна тӀаккха. Ва ин къала, нагахь алахь, иштта Ибн Таймиятан каравеънехь атта дӀавер ма вац. Атта кӀелхьарвер вац Ибн Таймиятан каравеънехь. ХӀокхо хӀинца зе валуьйтуш вац. КхидӀа а, хьаьнгахь кхечу агӀор ала ма мегий, иштта цо алахь. Ал-усулу, и бахаш аьлча, и основа ю ша юьйцург, хӀара основа ю бохуш юьйцург. Иза хӀия ал-масаилул къатӀийя, хадам бина долу хаттарш ду ша дуьйцуш дерш алахь. До дехьа муха лелха? Далил дала де аьлча, Ибн Таймият къамел далош, хӀара далил дац, далил дала де аьлча, нажди Ӏелам стаг валош, иштта дехьа-сехьа муха лелха? Иштта и церан болх бу. И церан Ӏакъидат ю иштта. Цхьана агӀор ша бохург толо гӀерта ма вези, тӀаккха дехьа-сехьа ца лелхича, кхин дийца хӀума дац, кхин Ӏилманца цхьаьна дӀаваха хӀума дац. Аса цхьаъ шиъ хӀума хьахор ду, кхидӀа чекхдаллал дӀадийца хӀума дац цигахь. Цундела дехьа-сехьа лелла везаш хуьлу. ТӀаккха иштта хӀорш хьанна хаьа, хӀинца дехьа-сехьа вукхагӀа лелла буьйлалахь. Уьш ша хӀинца догахь лакхахь дийцина долу, оккхахь хӀара дуй, вукхахь важа дуй. Иза ца дуьйцу вай, хӀан-хӀа, и дацара, ца хууш гӀалат велира со, и ала гӀерташ вацара со, аьлла, керла къамел доладой цо хьуна нагахь. Хадам беш долу хаттаршкахь, церах олуш дуй усул, бахаш, ай основа, церах олуш ду. Къийла лахӀу, тӀаккха вай цуьнга хӀун эр ду хаьий хьуна? Вай цуьнга дера эр ду: «Касирун мин масаилил Ӏамали къатӀийя». Хьуна ца хаьа, ва нах, хӀумаш. И Ӏамали долу, вуьшта аьлча, фикъхӀи долу дуккха а хаттарш хадам беш севцаш дуй. Хадам беш севцаш дуккха а хаттарш дуй фикъхӀангахь, и ца хаьа хьуна тӀаккха. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах юха а? Цу фикъхӀангахьа ахь такфир дан дезаш хуьлу-кх. ФикъхӀангахьа хӀара хадам беш долу хаттарш хьокъехь стаг гӀалат ваьлча, ахь цунна такфир дан дезаш хуьлу-кх. А и цхьаммо дан ма ца до. И дан деза цхьаммо баха ма ца баха. Цундела и букъ бен дерш юккъе Ӏуьттуш ву Ибн Таймият хӀинца. «Ва касирун мин масаилил Ӏилми лайсат къатӀийя», бехк ма биллахь, юха а. И Ӏакъидатангахь долу, Ӏилман долу, Ӏакъидатангахь долу дуккха а хаттарш дуй хаьий хьуна, хадам беш севца доцуш. Хадам беш севца доцуш. И хадам беш, ца беш бохуш дерг, хӀун ду цунах лууш дерг? Мутаватир схьадеана, я Къуръан чуьра аятехь хьахийна дерг, и хадам беш сецнарг ду. А кхидӀа дерг хадам беш сецна лоруш дац. ТӀаккха иштта аша ма боху, цу кепара доькъуш далахьа, хьуна ца хаьа, боху Ибн Таймият, хадам беш севца хаттарш-м фикъхӀангахь ду хьуна. ТӀаккха цу фикъхӀангара цхьацца долу хаттарехь стаг гӀалат ваьлча, кафир хуьлий цунах? Ца хуьлу. А муха ахь хӀинцехь хадам беш долчу хаттаршкахь кафир хуьлу ца бахара? ХӀинца кхин керла де а эккха хӀума лаха ахь хьайн вало. Оха кхидӀа жайна доьшушехь. Ткъа иштта цу Ӏакъидатангахь ца хаьа хьуна дуккха а хаттарш хадам беш доцуш дуй? Масала, каш чу Ӏазап хилар, ниӀмат хилар, хадам беш сецна дац. И бохург ду, аято хьахийна я мутаватир хьадисо хьахийна дац. И хадам беш сецна дац, хадам беш деана дац бохург, иза гӀийла ду бохург дац иза. И хьадис Ӏилман термин ю иза, цу терминан тӀе а доьгӀна цхьацца галевлла тобанаш кегадо иза, и санна долу хьадисаца далил ца лоцу бохуш, амма и цхьа бух болуш къамел дац. Вайн гергахь, и хадам беш деана долу хьадиса, и хадам беш доцуш дерга цхьатера ду. Хьадис дуй иза, ду, бух болуш дуй иза, ду, тӀаккха чекхдаьлла-кх иза. И мутаватир дуй, даций, оккхахь хийцамаш болуш хӀума дац. ТӀаккха цу Ӏакъидатангахьа цхьадолу хаттарш ма ду, хадам беш сецна доцуш. Масала, церах ду хьуна каш Ӏазап, я ниӀмате хирг хилар. Каш Ӏазап хир долуш дац цхьа инкарло еш валахь, тӀаккха бусул бу-кх иза. ХӀокхара дуьйцучун тӀе доьхча, бусул бу-кх иза. ХӀунда ву и бусул? Муха хуьлу бусул, инкарло еш хилча? Бехказло ю ма боху-кх хӀара. Бехказло ма ю хадам беш доцуш долчу хаттаршкахь. А уьш дан ма дацара хадам беш хаттарш цу хьокъехь. Иштта кхидӀа: «Ва кавнул масаили къатӀийятан ав заннийятан», тӀаккха кхин а тӀе хьуна хаа лаахь, хӀара хаттарш хадам беш ду, хӀорш хадам беш дац аьлла, цу кепара уьш хилар, иштта уьш декъар, «хӀува минал умурил идафийя», иза хӀоранга шега дуьллуш долу болх ма бу иза. «Ва къад такунул масъалату Ӏинда раджулин къатӀийятан», цхьаволчу стагана хӀара цхьа хаттар хадам беш сецна хила тарло, «ли зухурид далилил къатӀиӀи лаха», цу хьокъехь долу къеггина долу далил шена билгалдаларна. «كمن سمع النص من الرسول صلى الله عليه وسلم», элчане шеггара цу хьокъехь хьадис хезий цуьнан, «وتيقن مراده منه», и хӀун ала гӀерташ ву элча кхийтий цунах, «وعند رجل», ткъа кхин волчу стаганна гергахьа, «لا تكون», и ца хуьлу, «ظنية», моттарехь дерг а ца хуьлу иза, «فضلا على أن تكون قطعية», хадам беш дергам мича дуьйцур дара. Хадам беш дергам дуьйцур дацара, и моттарехь дерг а ца хуьлу. ХӀунда? لعدم بلوغ النص إياه, цу хьокъехь долу хьадис цуьнан хезна доцун дела. ХӀокху цхьана хӀуманна хьокъехь хьадис ду, и хьадис элчане шеггара хаза а хезна цхьана асхьабан, масала. И цунах хӀун ала гӀерташ вара кхета а кхетта. ХӀинца и хьадис а хадам беш сецна ду, цу хьадисехь дуьйцург, цу асхьабан, масала. ТӀаккха и асхьаб догахь цхьа кхиниг ву-кх тӀаккха. Оцу кхечунна цу хьокъехь цхьа а хьадис, цхьа а хӀума хезна дац. ТӀаккха цуьнан гергахь хӀун хуьлу цу хаттаран жоп? Цуьнан гергахь и хадам беш сецна муха хир дара, и моьттуш дерг, и ахьад дерг, масала, цу юкъа доьдуш а дац, хӀокхунна цу хьокъехь цхьа хьадис хезна ма дац. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна хьукам дой вай иштта хьолехь? أو لعدم ثبوته عنده, я и хьадис а цуьнан гергахь бух болуш ца хуьлу. أو لعدم تمكنه من العلم بدلالته, я иза далилан догӀуш ду аьлла, и дуста Ӏилма ца хуьлу цуьнгахь, оццул ницкъ кхочуш. ТӀаккха муха нисло хӀокху хьокъехь ала гӀертарг а, и хадам беш, и хадам беш доцуш дерг а, адамийн хьоле хьаьжжина хуьлуш ду иза. Адамийн хьоле хьаьжжина хуьлуш ду иза. ТӀаккха хӀокху кепара Ӏакъидат дӀасакхуьссу вай адамийн хьоле хьаьжжина? ХӀоккхахь цхьаннена, цхьана хаттарехь, цхьаннен гӀалатло яьлча, цуьнан такфир деш, иза гӀалатло кхечуьнгара яьлча, цуьнан ца деш. А иштта деш ма хуьлу вай иза. Иштта деш ма хуьлу иза, нагахь кху кепара вай кегош далахь. ХӀокху агӀора чекхвала некъ ца битий Ибн Таймият. Иштта и коьртаниг дара, кху тӀехь Ибн Таймият къамел чекхдолу кху хьокъехь долу. И коьртаниг дара кху дарсо вайна билгалдоккхуш дерг. Цкъа хьалхара аьлча, тавхьидангахь яц бехказло, фикъхангахь ю аьлла, и дӀасадекъар цхьа а бух болуш ца хилар. Ткъа цул тӀаьхьа декъадолий иза, и тавхьид юкъара цхьа ширккий, куфраллий схьа а къастийна, и ши хӀума схьа а къастийна. Оцу шина хӀумангахь яц и бехказло аьлла. А хӀинца декъадолийна иза, и ши хӀума дуьйцуш дац, и ширк муьлххачу хьокъехь хила йиш яра, керстаналла а иштта хила йиш яра, амма хӀоккхахьа деккъа Ӏибадатангахь ширк даьлча, тӀаккха кхин бен бехказло яц-кх. Ӏибадатангахь ширк делина, цуьнан бехказло яц. А кхечу хӀумангахь ширк делина, цуьнан бехказло ю. Иштта аса тӀедаьлла. Вайна оьшург цхьа хӀума ду. ХӀокху дерригенна цхьа бух балийчхьана, вай къера ду, ваьш мел лелочунна а, лелийначунна а тӀе а лоцур ду. Амма бало и бух бац-кх, и ду-кх галдаьлларг. Бало бух, дало далил ца хилар, оццо сацийна-кх дерриге гӀуллакх. Иштта и хаттарш ислам дин юкъара ду, Ӏакъидат цу юкъара ду, фикъхӀ цу юкъара ду, иштта кхидӀа дерг а. Цу ислам дин юкъара тӀаккха цхьана хаттаршкахь хӀорш основа ю, вуьш не основа ю бохуш, дӀасадекъар цхьаьллиг цхьа ислам динехь бух болуш долу хӀуманаш дац. Кхетий, цу тайпа долчу бидӀатех цундела лардала хаа деза нийса чекхдовлархьама. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай тховсалера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.